Nĩ Wakatano wa matukũ 6 mweinĩ wa 12 mwakanĩ wa 2019, mũsyaĩĩsya mwendwa, kwa wĩnyivyo na ndaĩa ndiũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa mesa ya mbunge ya Kyeni, vala twĩthĩawa tũineenea ĩũlũ wa maũndũ makonetye ũteti na ateti. Na ĩndĩ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, o tondũ wa nĩ nthĩnĩ wa mesa yitũ, twĩ na bishop na twĩ na ũmwe katĩ wa ateti va nthĩ yaitũ ya Kenya ala methĩĩtwe me mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa mavata ma ene nthĩ vala twĩthĩwa tũilika ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ. Na ĩndĩ mbĩtĩkĩlya ngũthokesye mowoni kana twĩthĩwe tũitambany'a namo kuma yu nginya mwendonĩ wa saa 3. Twambĩĩsye ngalĩkonĩ ĩĩ, tafadhali, kwa masyĩtwa, nĩ kana ũvikĩĩe kũtũtavya wumo waku nĩ wĩva? Nũseo, kwa masyĩtwa nĩtwa Daniel Mutinda wa Ndwiki. Nĩthaa nĩ mwana biashara vaa Mũlolongo, na ningĩ nĩthaa nĩ mwana siasa. Nĩthaa nĩ nthĩnĩ wa mũteti, nthĩnĩ wa kũtetea ene nthĩ kĩsionĩ kĩu kya Mũlolongo Mavoko. Nĩkwatya nĩwetasya kĩvĩla kya MCA nthĩnĩ wa kĩsio kĩu kya Mũlolongo. Yes. Yeah. Na nĩkwatya bado measu mĩavovo come 2022. Measu mĩavovo. Aha. Okay. O, ndoto isu ndiakwa bado. Aha. Mĩavovo. Okay. But nĩkwatya ĩndĩ kwa maũvoo mbeange tũkethĩwa tũikĩla ũsĩ twaũvikĩa. Tũke ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ, tafadhali. Yeah, Bishop Doctor Nicholas Muli, I'm one of the board directors of Evangelical Alliance of Kenya, EAK, and also the chairman of the same umbrella, Machakos County. And EAK is an umbrella of churches, inclusive of AIC, CITAM, Deliverance, Redeemed, evangelical churches. And above that, I'm a general overseer of Champions of Christ Church International, East and Central Africa, and the church that fellowshipping iko pale Athi River, yeah, Makandara. Yes. Karibu sana mũndũ wĩ Daniel Mutinda nthĩnĩ wa studio sitũ, ũndũ ũmwe na Bishop Doctor Nicholas Muli, na mũno mũno nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya mbunge ya mwene nthĩ. Twambĩĩsye ngalĩkonĩ yaku mũndũ wĩ Daniel. Livoti ya BBI nĩnethĩwe yamina kũthokwa kwa ene nthĩ ĩvindanĩ ĩvũthũ ĩvĩtu. Ĩseso ĩla ĩnethĩwe yamina kũtwaĩwa kũya Bomas of Kenya. Na ene nthĩ mavikĩa kwĩthĩwa mayumya mawoni me kĩvathũkanganyo, na bado ateti no twonete mainikĩlĩla na mokethya me mũsitalĩnĩ wa mbee kũvikĩa kumya mawoni moo. We ta mwene nthĩ na bado ta ngalĩkonĩ ya kĩũteti, nũ support BBI? Ĩĩ, nĩsa kĩndũ kya mbee nĩngũ support BBI. Nũndũ vata kũsya vala wumĩte, nĩasya myaka 10 mĩthelu, ve katiba kala twavĩtũkĩthisye, na tũimena kũvĩtũkĩthya, nyie nakasapotĩaa. Na nĩ Mũklĩsto, nĩnĩthaa kanisanĩ wa AIC, na nĩtwĩmĩa Ngai mũvea nũndũ vaa twĩ na bishop. Yeah. Nũndũ ĩvindanĩ yu, ngalĩkonĩ ya makanisa maleaa, ĩndĩ yu nũkũtavya yĩĩ nĩmeũlea ĩĩ kana me vau. Nĩasya katiba kũla kookie, nĩvatw'ĩkaa nĩ kaseo 80%, 10% nĩ nthũ, 20% nĩ nthũku. Na ve mũrengo ũla wasyaa kaseũvwe kaumĩke kaseo. Na kwa ngalĩko ĩla naĩ kana kũla twasapotĩa, twasyaa kavĩtũkĩthw'e, na ĩtina wa myaka ta 10, aha, 20% isu ina mathĩna, iisyoka ikata, irekebishwe. Irekebishwe. Ĩĩ, na nũndũ kyu nĩ kĩndũ kyavangĩthĩtw'e, na nĩtwonete o kũla 20% isu tũnonie mathĩna mayo. Kwoou yĩĩ nĩyo ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Nĩ kana 20% ila yaĩ na mathĩna isiw'e ĩkũnwe mũsasa, nĩ kana Kenya yĩnthe kwa tene, Kenya yĩthwe na mũuo, na Kenya ĩthĩthwe yĩ mbee. Na ĩndĩ personal interest sya ana ateti kana ana siasa iatĩĩa. Kwoou nyie, mũvango ũsu wa kũkwata BBI nĩ vau nthĩnĩ, na nĩngũ support. Na nĩ ready ona kumya civic education to the people. Nũndũ kwĩ citizens ona matesĩ, mateũmanya kyaũ. Ĩla mekwĩw'a BBI, measya, meona ta Raila na Uhuru mekũana Kenya, aha, na mekũana positions. Yeah. Lakini BBI nĩ kĩndũ kya Akenya onthe, kya ũmakwatany'a methĩwe me kĩndũ kĩmwe. Kwoou ngalĩkonĩ ĩsu nĩ ĩtina wakwa, na nĩkakwete mbau. Tiyo vau. Kũu nĩ kũmaanisha kana ĩla 20 percent ĩla yatw'ĩkanaa kana nĩ nthũku, nĩyo yĩvikĩie kwĩthĩwa yamina kũalyũlwa na ene nthĩ mavikĩa kũetwe nĩ kana moke kumya mawoni moo. Yes. Wasisya BBI, ivengele ila ichengyĩtwe, ti the whole constitution. Nĩ sehemu ila syĩ na thĩna. Sehemu ila itumaa uchaguzi weethĩwa kũyũkitwa. Ũndũ nĩtwonete o kĩla uchaguzi wavĩtũka kũyĩthĩwa na kaũ. Nĩtwonete ukabila wĩnzĩte mĩ Kenya kabisa. Ũkesa kwĩthĩa yu ethĩwa nyie nĩngwenda kĩvĩla vaa nzye kĩmwa Mũlolongo. Na twĩthaa twĩ na mũtongoi wa Ũkamba. Naema kwasya ũndũ Mũkamba ũkwasya, o na nethĩwa nĩ na mawoni maseo, ndikakwata nafasi ya kwĩkata ya kũtongoesya andũ. Nĩasya ũsu kana nĩ twasya nĩ ũtũmwa wa mũthemba wa ũkoloni wa kĩkabila. Nĩasya, kwa woni wakwa, ũndũ maũndũ maandalĩtwe nthĩnĩ wa BBI, masomwa, maeleka, na mavĩtũkĩthw'a nesa, tũkethĩwa na Kenya nzeo. Vala kĩla mũndũ akethaa e mũshindi. Vala o na uchaguzi wathela, vaikethĩwa kaũ. O ũla ũsindĩtwe, ũla ũsindĩte, akew'a e Mũkenya, na akew'a e na part ya ku-play nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya. Vamwe na maũndũ maingĩ ala makwatĩtwe kũu, nĩvakwatĩtwe maũndũ maingĩ. Nĩvakwatĩtwe maũndũ ma devolution, nĩvakwatĩtwe maũndũ ma rights, nĩvakwatĩtwe maũndũ ma integrity, na maũndũ maingĩ, maũndũ ala mavĩtũkĩthw'a matonya kũete ũseo nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya. Okay, thank you sana. Bishop. Yes. Doctor Bishop Nicholas Muli, we mũũngamo wa ĩkanisa nĩ mwaũ twĩneenea ĩũlũ wa maũndũ makonetye BBI? Nĩmũũkwata mbau kana nĩmũũlea? Bwana Jimmy, nĩndũkũmanyĩthya Monday ĩno yũkĩte. Nĩw'o as Evangelical Alliance of Kenya, EAK, twĩkala nthĩ. This coming Monday. Nĩ kana tũmĩkunĩkĩle, ĩndĩ tũsisye what is left out and all this, and then we'll give official stand, the church in Kenya as far as the evangelicals are concerned. Lakini nĩngũnengane my own views. Yeah. Twetelete kumya official statement ta kanisa, ta kanisa on Monday. Tũkethĩwa Monday CITAM. CITAM is one of our church member of EAK, and that's where we shall be. Kwoou Ngai nũkwĩka nesa. But me as a bishop, nĩnaendie Bomas of Kenya. Yeah. Na nekala nthĩ. Because I had an interest. Mwambĩlĩlyo mpaka mũthya. Na nethukĩĩsya report. O nĩandĩkĩte, nĩandĩkĩte, nĩandĩkĩte. Na neeka my own conclusions. Ila nĩsyo ngũweta some of them here. Yeah. My own views. Nũndũ kĩla mũndũ e free kwĩka, yeah, sure, opinions. Kumya ũneeni wake na woni wake. Lakini ndio tũũnge o ĩtina na kwa nũndũ kaikie, ũndũ vaikie. Yeah. Report ya BBI ndikwona ĩkanisa yĩĩlea. This time round, ndikwona ĩkanisa yĩĩlea kwĩana na highlights ila nĩnamũlĩkile na nasyona. Na o tondũ mheshimiwa MCA elect wamina kwasya, 2010, ĩkanisa yaisye no kwa katiba. Yeah, sure. Lakini ndiasya no kwa katiba, yaisye no nũndũ wa just a small 20%. Na yu nĩw'o ĩkanisa twokie twasya no 20% no tũseũvye. Lakini nũndũ wa kũlea kwĩw'a wasya wa ĩkanisa, Kenya has suffered a lot. Nĩka, you can imagine BBI, that's a lot of money, such a time to invest. Na keka nĩ Kenyans, keka government yewie wasya wa ĩkanisa. And we just rectify, we say the at least keka nĩtwa rectify, no about 1%. No constitution you have to keep on amending. No a change of status and all this. Yeah, sure. Lakini kwa kanisa, we are very happy to see that kĩla twaĩ nakyo 2010, at least it has been reconsidered. There is now that open door so that we chip in and we give our interests and all this. So BBI, it has opened a very good chapter also for the church to participate fully for the benefit of Kenyan community. Kwoou ndikwona ĩkanisa yĩilea BBI report, but we will implement. Nĩtũmĩthi through nesa vyũ. We vet it. And we nũndũ nĩneewie Bomas of Kenya. No tũndũ tũnini mũno tũkwongelanga. Nĩ kana wĩse they complete na ĩndĩ itwawa katika parliament na it go through, Kenyans mambĩe ku benefit. Bishop, ũyũ ũnaneenea kĩndũ kya vata mũno. Nthĩnĩ wa kana kavindanĩ kala mawoni ma ene nthĩ manavikĩĩa kũmbanwa, a lot of money was used. Kwĩweta kana kũnatũmĩwa billions of money. Vala ataalamu aya manethĩwe mamina kũtamũka nthĩnĩ wa kaunti isu 47 mavikĩĩa kwosany'a na mawoni ma ene nthĩ. Yo, ĩno yĩete visa mwaũ twĩsonĩa kana nthĩ ya Kenya yĩina mbesa na bado no tũendee na kũkova? Number one, this is what happens. Bwana Jimmy, kĩla mũndũ e free kumya opinions yake, lakini mavinda angĩ ti ũseo kũneena just for the sake. Very true, a lot of money has been pumped in to have this report. Wĩna mũũnda, nĩ kana mũũnda ũsu ũkũnenge mbemba, what do you do? No nginya ũĩme nesa. Enda kũĩma nĩ mbesa. Ĩembe nĩ mbesa. Mbeũ nĩ mbesa. Everything, mbũũ na kĩla kĩndũ nĩ mbesa. You invest a lot. Na keka BBI, through BBI, Kenya is going to have peace. It is worthy. You cannot compare one life, one Kenyan life, with money. It doesn't matter how much it is. You cannot buy a life. Na if, especially this issue ya every year, nũndũ yu kwĩana the report ĩla neanakwatisye right from the horse's mouth. That's Mr. President, the way he narrated very clearly how it came to be, how he met with the Raila. Na mekala vandũ rumunĩ mevingĩte memeana. Nene. Na manĩte for 45 minutes matembengea ũitambĩĩa kemiwe nĩ ũthela. Maikiana, maikiana pyo. Lakini ĩla mana makwatie ka breakthrough, vandũ va ũneena 2017 kuina mbee. They concentrated the 2017 backward, which is very good. Na moka maona that mekũlya, why do we lose people every after five years? And what I want to let you know, after handshake twĩna na BBI ndĩnamba kuma, twĩna elections va Kibera. You are media people, media house. Ka, have you reported ĩvinda ya siasa isu sya Kibera, any single life that was lost? Na nĩ Kibera ĩla yĩsĩkie kwa chaos, na pia na syĩndũ mbingĩ. Did you report any case? No. Did you report any case ya destruction ya businesses? No. Then I believe keka BBI, keka ĩsu no momentum. What of when it is through? Then Kenya will enjoy even the time of elections. Vai kĩndũ kĩseo ta mũndũ ũkesa kwĩthĩa nĩwe etelete elections, ese kana is going to invest, is going to get hope, and is going to have peace. Kũlĩko kwĩthwa na wia. Elections ya Kenya syĩthĩĩtwe na wia. I met with somebody. Ona ũmũnthĩ ũamwete elections, he doesn't feel like he will vote in his life. Nũndũ wa kwĩthĩwa 2008, he lost the whole business, and he lost his wife, and he lost his firstborn. Nũndũ wa elections. So that is a very great loss. When we lose one Kenyan, you can't compare with the money. So, ndiũsũngĩa, it used a lot of money, but I believe it is worthy. Nũndũ wa kwĩthĩwa it is about to save, especially Kenyan life, especially during the elections. Yeah. Daniel, wĩ ũnavikĩa kũneenea ũlũ wa maũndũ makonetye BBI na wasya kana nũkwĩthwa imĩkwata mboo. Kangũtũnge ĩtina na ĩla waendesya kĩvĩla kya MCA nthĩnĩ wa kĩsio kĩu kya Mlolongo, nĩwavikĩie kũatha ene nthĩ maũndũ kaũ ta mevo, amũika avikĩa kũmatha mawĩa, avikĩa kũmatavya kana ũkavikĩa kũmekĩa mĩradi kĩvathũkany'o, nĩ kana mavikĩie kwĩtetheesya, mavikĩie kwambata ngasi ya ũkwati, wĩthĩa nĩmavikĩie kwĩthĩwa me vandũ matonya kwĩtegemea. Nthĩnĩ wa ripoti ĩno ya BBI, vai vandũ tũnasaiwa yĩitaja amũika na ũndũ ĩtonya kũmamanthĩa nzĩa sya mawĩa. Tweteele kyaũ? Yes, ya BBI, ndisala ngũisomete yonthe. Ve chapter cha about youth and employment. Kwoou nĩkwatĩte, nenda kũsomea nesa. Nene ngĩdũng'ie vuku. Ĩĩ ya BBI yonthe nayo nĩnsomangĩte. Na ĩndĩ kĩla tũkwasya, ũũ nĩ mwelekeo. Nĩ nanengiwe ĩsomo. Nĩkyo tũiwe ĩsome. Kĩla mũndũ asome. Nasoma, ainengana mawoni. Aũndũ Bishop Ngambi amina kũweta. Lakini idea yayo nĩ nzeo. Kwoou wĩtha nĩ issues sya, nĩtũkwona ta nthĩnĩ wa BBI nĩtũkwona county money funds nĩsyongeletwe to a minimum of 35 percent. Na vatw'ĩka development ĩkanzĩa up to the ward level. Nĩko ĩkameshiawa. Ũkasya ĩtha nĩ development ya nini, ĩtha nĩ for development funds. Ikambĩa ward ĩna, ĩnakwatĩte pesa na sya development. Syĩkĩtata na syĩkĩtata. But now as it is, ĩtha nĩ masavu county yanewa mbesa. Wĩthĩa mbesa isu, no nginya MCA wa ngalĩko ĩsu atwĩthie nthu nĩ kana ekwe, yani, maendeeo mayũka nthĩnĩ wa your ward, nĩ ta favor ũnewa nĩ kyaũ, nĩ county. It is not right. Kwa hiyo na maũndũ angĩ makwa, na ĩtha maendeeo moka, ĩtha nĩ maledi mosovu, ĩtha nĩ maendeeo mekwa ground, kwĩkĩa kĩu na what not. Syĩndũ isu, siikũnĩka, no nginya wĩyo ũpatikane. Kwoou, automatically, nĩ vethĩwa na change, na some youths nĩmekwata wĩa. Na ndienda comment kai kaa kawetwa ka kuhusu mbesa ila syĩtũmĩka vau. Nĩngwenda kuongela. Ũndũ Bishop asasya it is worthy. But kwa andũ mekwa exaggerate, kwa andũ me kinyume na BBI. Yeah, no, this purpose of the mambaluni. Makasi, it's a lot of money, economy itaharibiwa. BBI, etha nĩ referendum, ikwisa kuka kuichuka ni kwenda katika mwiso. Ndio, that is so expensive. And the other ones. Nũndũ the other time, tũnaĩ na census. The other time, tũnaĩ na ĩno ĩnetawa huduma number. So, twĩ na data. Kenyans, government offices syĩ na data ya Kenya. Kwa hiyo it is just to take that data, compile it and put it for election. So, ndĩ repeatiwa, kwa hiyo nĩ less expensive. Na nĩtonya kũtũmĩka mbesa nini. Kwa hiyo kĩĩ kya andũ ame mekwa exaggerate mũno mũno. Na lamwe nje kupika nĩ mekwa seni kũtũmĩa mbesa mbingĩ mũno. Yĩkona, yĩkona. Ĩĩ, na nĩvo mbesa ila syĩtũmĩka, tũmĩka kĩasi, na kyatũmĩka kĩĩtha kĩ worthy kĩla kĩkũka. Nũndũ kĩla kĩkũka kĩĩtha kyaete maũndũ maingĩ manene. Nũndũ ndatũsisya, na mũno mũno Kenya, it's a political country, na maũndũ mathĩna maingĩ maelekelete nthĩnĩ wa election nini. Nĩvo wĩw'aa 80 percent ya andũ ala masindwa, mendaa mese makĩta kũĩwa. Yeah. Nũndũ ta vau Mlolongo. Afuasi aingĩ, kana ta andũ aingĩ, most of the people, mendaa mese kĩvĩla kĩĩ kyakĩtie kũya. Okay, no kĩla kĩthĩwa nĩkĩtonyetwe. Yeah. Lakini perception, nĩyĩthaa koko. Na kũũ nthĩ kũyĩthaa thĩna, MV Club, kũũ nthĩ kũyĩthaa thĩna mũno. Yu vaya yu nĩko vatwĩkaa, ngania nĩwĩkaa ata? Nĩũthĩawa. Nĩw'a? Ona ate mũyĩ, ona twasindana nesa wa nzita, kwĩtha perception, kana, ngania nĩwĩkie ata? Nĩũyie. Na nthĩnĩ wa kyu, kĩtumi kyu, either ve kyaũ, ve kyũki. Lakini ĩla mĩkakati ĩikwĩkĩwa nesa, wĩthĩe nĩ maũndũ makakona ũndũ vailĩte, ve transparent, ve kyaũ. Ũkesa kwĩthĩa nĩ, ona ĩtha no mũndũ asindwa na kula ĩmwe, akasya, "Nĩnasindwa na ĩno ĩmwe, next time ngekĩa fifteen kata." Nĩ mĩsinu perception ĩsu ndikethagwo, vakethwa kana andũ masakũie freedom. Lakini ũsethĩa maũndũ maingĩ, ũkesethĩa yu, aya. Ũkesethĩa nĩ boss, etha nĩ pastor, etha nĩ na, nĩ ta maũndũ methĩwa. Sijui ona kĩpera, ũndũ Bishop aweta. This is the best to see kata. Yes, you determine who is to lead. Mbesa sitũ kasete ane. Tena pela lot of things. Nũndũ matukũ ayu before BBI. Waiwĩra mũndũ nũkũũngama. Wetano, wa mea mĩsũnũ, nĩngwenda MCA Mlolongo 2022. Nĩenda tũnenani. Ikundi ya mbee, wĩna milioni siana akaunti yaku. Ĩsu nĩ nene ikundi ya mbee. Yeah. Nĩkĩ? Nũndũ they use corrupt means, they corrupt the minds of the people, me corrupt kana mende chao, leadership corrupt. Na whether they corrupt, mũndũ na sya na milioni 10. Yu na nino chosa. Nũndũ politics has become like a business. Asa, masabu makwaneka milioni 10 ngekata. Ngaitungata. Nĩvo ĩndĩ yĩtha nĩ mbesa sya development syoka, ngatilaa, nĩtũngĩte vaya, nĩ kana itũngĩle syĩkie ata. Na in the process, wĩsethĩa, we are ruined na waw'o kyu mũseo. Nĩw'a mũyo, ndiona our situation ĩla vaũtwĩka. With the money, our sure factor, it is not a big factor. Wĩsethĩa, vaa tũkwona kana ĩtha nĩ nata syata syakwa sya kweka. Nĩ tongosi. Ĩvo nĩnaĩw'e, ve mũtongoĩ ũna kuma Tanzania. Asu nĩ masata ma Tanzania, methĩte maikata. Maisumbwa from minority communities. Yeah, sure. Na Tanzania meta na undugu, ni ndugu. Wewe ni Mtanzania kwanza. Lakini Kenya, etha nũkwenda ũsumbĩ. Waile kalambia kwenye kabila yaku, kĩkavũ kyaku kya ũkabila. Etha wĩ Mũkamba, Kalonzo atakũlya, Akamba maku, kĩkavũ kyaku kĩna kula siana ata? Ona ti aĩ wĩka kĩna, nawa. Haya, yu tuangalie kĩkavũ kĩ kyaku, na kĩ kyakwa, nĩtũkwĩkana, nĩtũkwosa ũtongoi. Nĩtwosa ũtongoi, ithe ndepalika thĩna. Nĩ kĩla kĩngĩ kwenda nĩwete nĩ kana, ũndũ twĩ na bishop vaa. Ona twasio ũtongoi wa tene wa ĩvinda Biblia. Nĩtũkwona nthĩ ila syaendeea, kana nation syaendeea nesa. Etha nĩ mũsumbĩ, nĩwaendaa to the prophet. Ngai yasya ata kuhusu kĩndũ kĩu? Nũma. Makavoya na kũfast. Na mayasya Ngai aisiona. Na mũsumbĩ ũsu eka ũndũ Ngai ũkwenda. Maendeeo makwatikana nthĩ ĩsu na nthĩ ĩsu yathimwa. So, no challenge ngũtũma kwa bwana bishop. Ĩla mũthi mwĩkale nthĩ. Manthio close with the leadership ya church. Na religious leadership. Nĩsiendanie sya sambamba. Nũndũ ũtongoi wumaa kwa Ngai. Na ĩla mũndũ kũtongosya, no nginya akũlye, "Nyie, ta MCA, mbakĩte one, two, three." No nginya nĩthi kwa kuma Ngai. Ĩla mũvoyie, yĩũlũ wa mũsyo mũlolo nasyo kĩmau, nake Ngai asya ata? Na ĩndĩ, after that, maendeeo makwanĩka Kenya, na wathimwa Ngai ũkethĩa. Mbĩtĩkĩle namba ũsyoka kwa kũtũ, namba ũkũkũlya kũlĩ tũmĩte ũu. Kwĩna ala mekwasya kana BBI ĩna mũvango wa kwenda kũseũvĩsya amwe myanya ya mawĩa, come 2022. Na kwĩna ala mekwasya bado yendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ, nĩkwĩthĩwa nĩtũvikĩie kwona mwanya wa deputy president, ũla ũkũtw'ĩka nĩ ta powerless, na bado prime minister. Na prime minister lilikana kana akooka na madeputy make, na ala makethĩwa na ovisi, na makethĩwa mayĩvwa matũmĩte ila mbesa sya ene nthĩ. Ndwona kĩĩ nĩ ta nzĩa ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ, ũla nĩ mũĩvi wa koti. Isu nĩ propaganda. Mũndũ atata kũsisya BBI, nĩ asĩtye kana Minister, wasa kwa kũtw'ĩka kuma MP. Ũkona? Kwoou yu, minister syĩtha nĩ 22. Na twathi nĩ syoso itono kuma MP. Yu MP waketha ĩvĩtwo mũsala wake ta wa chao. Wa MP. Nũkwata? Kana wa minister peke yake. Lakini akasavu in two position. Kwa nzĩa ĩmwe, nĩyekata. Mũi wake nũketha woleka. Nũndũ MP nĩo minister kazeta vekata, lakini nĩ separate. Yeah. Kwa nzĩa ĩngĩ nĩ kĩla na nĩetete kũmũnĩ nĩ kusumu. Kĩla kĩngĩ nĩ prime minister. Prime minister, kũlingana na BBI akaketha MP. Kwoou, yu kĩla ĩsiĩtye, yu kĩla kĩ politically ngona ĩshughulikĩte mũno, nĩ ũvoo wa the number two in the presidency. Nũndũ tũtonya kũtha wĩna kula milioni 7, na ũisinda na milioni 7.5. Na wĩna milioni 7, ũisyoka mũmbo kaĩthĩ. Ĩthĩthĩwa na MCA nĩ ũnene kwĩ kyaũ? Wĩw'e, ndwĩ vandũ wĩsĩla. Nake mũndũ nũndũ ena andũ aingĩ. Esa ndesĩla vandũ, nĩkyo kũtũmĩa all means. Wĩsĩthĩa bado ngani wendi kwĩthĩa kyaũ. Lakini ũndũ twĩkĩ covered nesa, kwa tuketha we, you the new number eight button. Whether the leader of opposition, no ketha na ofisi yako, no ketha nitie cabinet yako. Na yu government ĩno ndipo ĩkachekea. Lakini now as we, ito mtu ilite you can never dangerous. Nũndũ ta, as we speak now, twĩna strong opposition. Yeah, sure. Yes. Yu sirikali ĩkamua, pe kona. Na handshake yu support. Ĩvĩ tũkĩthya ona vate. Pesi loko. Na ndwe mũndũ wa bakulu. Unaona? Kwoou twĩna that vacuum na nĩ very dangerous. Kwoou twatwasia kaka leader of opposition. Kwĩtha ena ofisi wake. Yeah. Na etha na shadow cabinet yake. Kuka ketha ke kasio. Nũndũ etha nĩ minister wa water. Asya policy yake. Ĩno, nake shadow wa opposition, akaumĩla asye kĩla kyaĩlĩte, nũkwona? Na mawaka, ũsu asisya kĩana kĩ, akaoma na isini, na maũndũ makethani masyo. Kwoou, yu kĩla wona, yu ona, pe, no tuonio nĩ ũsu nĩ kũndũ kwingĩ ona ũthisa na kũu kwĩ cultural, ni most of Kenyans, nĩmekwenda BBI mekũtũkĩthya. Mũndũ ũla ũkwenda na BBI nĩ ũla wĩna personal interest. Na tũtasisya wangũlya ngewa ya nani kũsũvĩa opposition. Yeah. Nthĩnĩ wa BBI, vai mũndũ mentioned. Nũya. Na yu andũ aa meũsiva. Yu Kenya, yu kwa kabila, negative ethnicity. Nĩna likile nthĩnĩ wa minds ya. Tata ndio prime minister, ano nĩsile chao. Raila. Nũya. Yeah. Nũndũ nĩwe former prime minister. Yeah. Tata kama kadha prime minister, akia mayasi aje. President ya kata. Nenda retire. Nenda aje kata. Aendeshe na mamlaka. So, I think isu nĩ negative ethnicity. Na nĩyo ĩkũtũmĩwa na andũ. Na nĩyo ĩtũmĩawa. Lakini this is the time twasye no, na tũyũngama na ũkweli, na tũinena, na tũitya Ngai matei make, na tũiseek advice from the men of God, bishops, nĩ kana nĩtũvikie kwona mũuo, na Kenya Ngai akamĩathima, na uchumi ũkeana, na kũkethĩwa mũuo, na kĩla mũndũ akethwa mũyo kwĩtha e Mũkenya. Wow. Bishop, nĩonete ve kĩndũ kwendaa kwongela? I heard loud and clear when I was at Bomas of Kenya. Yeah. And I did a lot of following, very keen. And what I concluded is Mr. President and the former Prime Minister, actually, God has touched them. And I can say, kwĩana report ya BBI, completely, it is not clear. Vai vandũ vonanĩtye kana the prime minister automatic will be so and so, the president, whatever. President, he spoke very clearly, na asya we mwene na kĩla mũndũ kw'onthe, vai mũndũ wĩsĩ who is the next president. Yeah. And me, I can say, I can add on that, nobody knows whether 2022 atakuwa kiongozi katika nchi yetu ya Kenya. President alisema ajuaye ni mmoja, na jina lake ni Mungu. Yeye ndiye anajua. Kwa hivyo kupiga kifua nini ati kufanya siasa this time haitasaidia. Kwa hivyo ukiangalia katika ripoti ya BBI, prime minister will be nominated, I mean, prime minister will be from the member of parliament position. Yeah. Kama vile MCA elect amesema, you can imagine for 5 years, hiyo ni two positions going with one person. Analipwa mshahara wa MP, then here to be a minister ni zile tu some allowances, but there's no salary there because you cannot earn two salaries. So, in other words, for 5 years there will be a cut down of a lot of costs. Yeah. Comparing with how many ministers shall we have? Yeah. Prime minister will be also paid through the MP position and all this. So there is a lot of, and again also, ile kitu ingine ilinifurahisha ni there will be 5% that will be given automatic to the whistleblowers of the corruption. Aha. Hiyo nafikiri Wakenya watafurahia zaidi. Bishop, mbĩtĩkĩlye na kũkũlya kũlyo yĩĩ. Ndwona kĩlungu kĩĩ kya itano ĩũlũ wa mbesa ila syavikĩie kwosanw'a kwa ala meũkwatĩkana na ũsani. Ĩno ti nzĩa ya kwongelela a layer ya corruption ĩũlũ wa layer ĩngĩ? Yĩtetheesye ata? Yuyu. Yeah. It means you know kaba now weta kana you have corrupted the office. Aha. Na court ĩ judge kana it is true, I'll be given a 5%. That's what it means, I believe. So I'll fight for this. So unakuta pesa zinaenda hivi zinarudi kwa mwananchi wa kawaida, the whistleblowers of corruption. Kama ni police, kama ni traffic, umesimamishwa na traffic officer, you see, na amekuitisha pesa Ongo. ongo, and then you whistle blow, the automatic you are given 5%. Naamini also that is a return of money back to the citizen, and hiyo itakuwa mzuri. And again also, the BBI will also give you some mileage, you know, freedom to expose corruption. Is going to give it once it is now a law. So utakuta at least we will help one another to fight this demon called corruption in Kenya, which is almost 55 years old. And again, also the civil servants, the public officers, they won't be allowed to do business as they do with the government. And unajua sasa, the public officers wamekuwa wakichukua pesa because kama ni tenda, kama ni nini, mtu ana kampuni yake, ako na nini, unakuta tu pesa zinarudi kwake na yeye he has to, wewe, you cannot vote yourself out because you need money, so you will vote yourself in. Kwa hivyo, if they are not going to be allowed to do business with the government, I believe that is another way of fighting corruption in this country. So, what it is, is I know this out of my own judgment. BBI twongela ila nyama ila syĩndũ itialĩte nini. Aha. Now, like, for example, Monday, as church leaders with the EAK umbrella, we will sit and see what should be added and what should be removed. Yeah. I know BBI will help Kenya, and Kenya will go to the next level. Yeah. Na nĩmũsyaĩĩsya mũndũ alilikana kana nĩ nthĩnĩ wa mbunge ya Kyeni vala twĩ nake Daniel Mutinda, ũla kavindanĩ kamwe waĩ mũkitĩi wa kĩvĩla kya UMCA nthĩnĩ wa kĩsio kya Mũlolongo. Ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ twĩ nake Doctor Bishop Nicholas Muli, na ũla ĩndĩ wĩthĩĩtwe aũngamĩa mĩvea ya kĩvathũkanganĩo ya ũtongoi vaa nthĩ yaitũ ya Kenya. Mũndũ ĩ Daniel, nĩtwĩthĩĩtwe tũyona mavinda kwa mavinda kwĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo sya amwe mayendekethya, amwe ma amemba ma mbunge na ma MCA mayendekethya nĩ kana livoti ĩno ĩvikĩe kũtũngwa kwa mwene nthĩ, nĩ kana avikĩe kumya uamuzi wake wa mũthya. Na bado no twĩthĩĩtwe tũyona angĩ mayendekethya nĩ kana ĩtũngwe mbunge nĩ ĩkavikĩe kũnenanĩw'a kw'o na yĩvĩtũkĩthw'a ĩmwe. Ũndũ ũla ĩthĩĩtwe yĩete ngusanĩsyo. Nũseo, nĩasya, wasoma katiba nesa. Na ala mekwasya ndĩkai kwa mwene nthĩ, nĩmo mekwĩsyoka makasya ĩ, katiba kaa ketũkĩke ka mwene nthĩ. Na mesyoka mayasya ĩ, mwene nthĩ ndakasisyo nthĩ ndwa kũvĩtũkĩwa kaka. There is a lot of contradiction. Ve mĩao ĩmwe ĩvindũa sensitive, lasima kwĩka referendum. Na nesa speaker mbunge nũnaneenetwe. Yeah. Ti kwamba ti about to beat the bush ati ikwama isikwe. Ti about ati maoni ati ona ene ala ma ene handshake maka pe mĩao ya Kenya. Kwa mĩao ya Kenya, ũivindũa mĩao sensitive kwa namna fulani. For example, twasya governance 35% ĩla yatwĩkie na critical changes ila imekwa, lazima ithi kwa referendum. Ebo twĩsĩ referendum ĩno, ndĩ there is so expensive. Nũndũ Kenya already mena data. No ũndũ wananchi kwĩka ata? Nũndũ vi, either wananchi mayusishwa ĩ, ĩno ĩtwa civic education, itha yake. Mwananchi iwe asome kake. Either ndĩusishwa thĩna kwĩka ata? Vita kaka, iwe kethĩkĩthw'e mbungenĩ peke yake. Kana ndo mbungenĩ, mwenyi wa mbunge na senate. So mika ino kana sa, na mwĩthi mwĩka ata? Lakini president na prime minister, former prime minister, manaisye enda wĩsome ta wĩ mwene nthĩ. Nũndũ the supremacy of the constitution ĩnengete power, ĩnengete direct to mwene nthĩ. Na tena iko kwa mwene nthĩ katwa to the representative of the elected leaders. Kwa hiyo mwananchi direct, nĩwe na direct power. Kwa hiyo ndivyo na hiyo. Twĩwa tũsome katiba kaka, kana tũsome. Na ũndũ nasoma ndithi ngemwe MP wa kwa ya maboko hii. Kono ni unaona, oibuke nukato. That is, so, referendum hiyo, hiyo ni kama hii it goes without saying. Na itakuwa. Na ti lazima ĩthĩwe expensive ndio kwa. Lakini itakuwa. Haya, ikile kaka tukitho mbungenĩ. Opponents. Na mboga makasye nĩ kĩndũ kya greedy MPs, what not, the way they are called, those names, later on. Yeah. So, kaka tutuke mwanene. Wewe, bai mundu to kaka asia hii. Nũndũ kwĩ andũ ala ma-benefit methĩwa nase negative ethnicity. They are beneficiaries of negative ethnicity. No. Na ti andũ anini, ti andũ matena vinya na andũ anini, na mena vinya. Na nĩmenda ku-protect that. Ala better kwa ni tribal politics. Kwa andũ maisa hapo. Lakini nũndũ nĩ water to tribal politics. Kwa andũ ala maisa hapo. Na no nginya ma-defend, nĩ kana mekata. Sisi andũ watu wetu, unaona? Yeah. Ama, na ti na rume na tina. Kwa hiyo mwangu amaita ta kwasya kĩndũ kĩu, lakini kesi ya mbunge no kwa kanini. Kesi no ni kana ni kama ndio kwa tu kile kĩndũ kĩu, mama iko tini. Yeah. Mazi clause fulani. Lazima no. Kwa hiyo kĩndũ kĩĩ kĩna vitu kile. Kike nyume na chao na katiba. Na kiambi sio kupingizwa. Na ndio no kupingizwa. Ila election sina sikata. Sivikia vau. Na vaitwĩka itambekata election more than the kicha kwa kodi wa kitha kutarishi. Nĩ kana meka ũndũ kwĩka. Mwana. So wiki ni calculate move na nĩngĩnĩasya. Again na sai me macho mũno na nĩ mene na nĩ mene nthĩ nesa. Na nĩ nike kũvĩtũkĩthya kĩndũ kĩngĩ kya county. Ũmbĩtĩkĩla nĩwete. Yeah. Kĩwete tu nthĩnĩ wa these proposals. Kana for example, in the account corruptions, nisialikira. Ũndũ wĩkwata ĩnĩ, you trust a MCA. Ike bauti bo, ngwenda kwa kile shando. Ũwe mwakilishi wangu, nĩwasakũwa. Choko. Ũwe bwana pesa sya taxpayers, choko. Ofisi yaku nĩ mwebe. Ngalĩ yaku nĩ vyuli tu namba, sio? No inse ya pesa, that's in account. Ndingi, we don't treat Israel. Nĩ ta kwĩtũ Mũlolongo, Mũlolongo nĩ town. Kũthi mama. Yeah, Bishop. Wenda nĩwete ata? Yeah, niona bado, niona wende ona kwĩthukĩsya. Nona vena vata wa mũtalatala ũvikie kũtũngwa kwa mwene nthĩ kana mina niwona kwĩ kuya mbungenĩ. We need to be very careful to repeat a mistake. Twĩsĩ 2010, Anglican church leaders, me being one of them, nĩtwaetiwe, atwekalwa nthĩ, na twaesũwa to the anti pressure nĩ kana katiba kapite, na kapita, we will be called, and then we revisit it. 10 years kutoka 2010, sasa ndio sasa we are being called now through BBI. What it is is by need ya could depend on just some few individuals. Yes, members of parliament, they are our representatives, but finally no kakathi kwoo. But before kaendete kwoo, it is very important mũndũ ũkwĩtwa mwananchi akaende through, aketĩkĩle, nũndũ amina ũketĩkĩla, it will be a Kenyan document. Lakini yu aleo kasoma, ndeketĩkĩla, it will be a parliament document. So the way the MCA elect is proposing, I support it 100%. Government through government printer, it's easy, it's cheap because the government has a printing, whatever, a department. They can print at least, hata kama sio chache, sio mingi, kitu kama 30 million copies of this, so that ziweze kwenda mashinani. Maanake uchumi ni mbaya. Na ikiwa uchumi ni mbaya, kama utasoma kwa simu, of which watu wengi wako na simu, but it needs airtime. It needs bundles. Mwananchi kwenda kuprint, kama vile unasikia yeye ameenda mbele kidogo akaprint, is about 500. Who can afford that 500? Very few people. Ni wachache, ni sukuma ama ni print out. So serikali, I appeal to them. It is important they print out the document. And that is what they do initially with the, hata wakati wa katiba, si they printed out. Na zikarotate kila mahali, almost kila everywhere, hata kwa matatu. So hizi nazo, so that it can be owned by Kenyans. Let Kenyans wasome, mtu ajisomee, na hawezi soma kitu ambacho is not available. Let's give it to them. Maanake, yes, Kenya, we are technology people, but not everybody is a technology person. So we have still people struggling to access the media and all this. Kwa hivyo hiyo na support. Na kwa hivyo I'm not supporting issue ya parliament wakutane na waassume ya kwamba Kenyans wamepitisha. Wacha kwanza iende down to the mwananchi. And through the opinion leaders, with the help of the parliament, MPs, MCAs, the clergy, and other opinion leaders, the administration chief and all these, let all of them be involved, at least to help mwananchi to understand it. Na hiyo itakuwa mzuri. And again also tukimbize. Let's not hurry, let's have a humble time like 6 months from the day of the launch. Lakini within 6 months at least kila mtu atakuwa amesoma, alafu iwe imepitishwa na kila kitu itakuwa sawa. Otherwise, BBI is a good idea, and I really thank God for Mr. President and former Vice President, former Prime, Prime Minister, yeah, for such a great idea. It's a great opportunity for Kenyans at least to begin owning their things. Na nashukuru Mungu because of that. Ukiangalia mambo ya IEBC, the highlights zile, O ndatĩka ĩmwe nĩ kwĩthĩwa, ũtanamba kũka IEBC nĩ kwĩthĩwa nĩ ona twatiala na ndatĩka itatũ peke. Ndatĩka itatũ. Na isu itatũ nĩ kumaanisha kana no nginya tũmina o ndatĩka ĩmwe. Tafadhali, yeah. You see, like, BBI proposal, IEBC. IEBC, I mean, 2022, it is proposing, you know, to have a new team for 2022, which is very okay. Haya, they are proposing also political parties to nominate commissioners, which is very okay. And the chair to have executive authority. Na ile ingine ilinifurahisha ni the chair this time wa IEBC is not a must awe ni a lawyer. Hata mimi, I can be the chair. And I think that is a very good thing because it's about management. If I know management, then I can be the chair of IEBC and all this. So, and again also, it will be a 3-year contract for the staff. Kwa hivyo, wale wote wanaandikwa na IEBC, at least maximum 3 years contract. Sioni hiyo kama ni kitu mbaya. It's a good proposal. Bishop, mbĩtĩkĩle tũũngamĩlye ũu twĩ na mũndũ Daniel, tafadhali. Nĩ thank you sana nũndũ wa kũvatha ilungu yenyu na kũka na kwĩtĩkĩla kũneena naitũ. Nĩona masaa mavikĩĩa kũtũnenga mũongo, na ĩndĩ vau nĩvo tũũkũnĩa nzũma nthĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya mbunge ya Kyeni. Nĩkwatĩte ngwĩthĩwa ndimwĩtwe ĩngĩ nĩ kana tũende na kwĩthĩwa twĩvikĩĩa kũkunĩkĩla na kũthũima livoti ĩno ya BBI. Syĩtũmanie mwendonĩ wa saa itatũ mũsyaĩĩsya mwendwa ĩkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa thome wa maũvoo. Kuma kwitũ tũkwendea ũsyaĩĩsya mũseo ũndũ ũmwe na kĩwĩoo kya kwaĩla. God bless Kenya.